Chuongchun, thlarau tieng panga ding chun Pathien le inzawmna nei, Pathien-a hringna lo nei, beidawng hmang ang ni khawma ṭawngṭaina ngaina a, a thei ang tawka hlimna lo changa lo um ve ni ti hi. Mi ang inri hau len tak nei lo a ni. A khawvel pum huopa rawngbawlna lo nei lo sieng khawm, Lalpa tienga inthoka a hringnun ka hrietpui ve seng a chun, Lal hringnun vang nei tak a ni. Chu chu tak chu a ni. Sam ziektu in a mi thienghlim thina Lalpa ngaia hlu a ti chu. Ama felna le a thienghlimna ni lovin, Isua aia inpe pawsa lo thi ta ti a ring leia, Pathienin thienghlima i ngaina tieng pang zawnga, chu ringna leia Thlarau ṭhuoina hai lo changa, a hun hai lo hmanga lo fe ni lei hin, a nunna ka lo hriet ve hin, thlamuong um ka ti a. Vawisun khawlam a fe ding a na, ei ti chun, Pathien Paradis-a a fe ding a nih. Pathien Paradis-a saw hi Lalpa chu lo ṭhuoi a. Thupuong bung 14-na, mithi Lalpaa thi hai ham a ṭha, Thlarau chu an sin rim a chawl san an ta. Mipuihai khan an lo hriet seng ding chu. Pathien ei biek pawp ta naw ti kha ei thupui a ni kha. Pathien hi ei biek pawp. Ni tinin Pathien ei ko a. Lalpa chun mi dawnna muol khawm tam tak a nei. Ana chu Mosie-in a biek pawp ta naw ang khan, iemani huna Lalpan thi dinga mi ruot fel ta hnungin chu Pathien biek pawp ta naw hun a um an ti kha ei hril a ni kha. Chu la tieng seng lo, van tirkohai inkhawmpuina hmuna ṭhuoi dingin a chapun remruotna lo ruot felin awituk a lo ṭhuoi hi, le tieng ram taka chun kei khawm pawi ka ti, mi ruok chu Lalpa remruotna lei, sungkuo khawmin ei chel thei lo, ei thaw thei lo, ei thuneina ṭhang ta lo, Lalpa kut a ni leiin a tuor dan ei thiem chu ei mawphurna ni ngat a, kei khawm vawi zan zan ni vela ka boruok chu, ka vui takin ka um a nih. Cham lakin a ngaina hre lo in ti ang deu. Zingkar ama damdawiin Rippy-a hung dawt ka tum lai lampuia, khawm a ding um leiin office-a pawimaw um leiin mi lo nghak ram tak lo nghak a. Chu lai zing chun, sak tienga unauhai thina chungchang thu lei khan an thil nawk a, hung tlung dinga insiem pa kha, kan sin kan zo ka kir nawk a, mithi leiin zan inkhawm le thuhrilna hai hmangin kan hun thei tawpa kan hmang zo hnungin, vawisun khawm saw taka thu la hrila an khawm ding kan ni lai zingin ka hung tlan san a, hi lai hmun ka hung hawt hram hram a, a taksa rum a, mihriemin iengei lo thei ta lo. Hi la kir lo ding ni ta sien la khawm, hmel hmu thei dinga Lalpa hmang ṭhuoina ka dawng dam ka ngaituo. Lawmum ka ti a, Pathien kuoma lawmthu ka hril sien la. Vawisun hin unaupa Vara khawmin, Lalpa in a remruotna tawp suo ei lo ṭawngṭaina chu ṭangkaina um ta lo anga inchang te, Lalpa remruotna hung tlung sien la khawm, Lalpa chun thil ṭha naw ei ta ding thaw a, indik ni amanih dinga thil ṭha chu Lalpan ei ta ding lo thaw tak a ni ti chu hre a, Krista tieng pang en a, lungawi taka van khawpui thar thlir dingin Lalpan ama khawm malsawmin thlamuongin ṭhangpui sien ei nuom a, ditsakna ei hlan a nih. Pathien kuoma Van taksa putin ropui la i la siem ṭha lo ni. Hallelujah. Lawmthu kan hril che. Chu chu khawm chu Krista in mi pek a nih ti kan hril, kan lawm bawk a. Lal hming ruok khawm Thlarau ni pawl hlak a. Tu khawm Lalpa Thlarau nei naw chauh a mi ta pieng khan. Thlarau ni pawl hlak a. Thlarau le che, Thlarau le Pathien. Thlalakna hun ei nei ding a nih a. A nuhmei nauhai, a u renghai le. Chu hma chun ngaina taka Bormul kawite kan thawka val upahai hun ei la pek ding a nih a. Tuhin kumna hai la nei ding a ni leiin, tuhin Bormul kawi val upahai hun la ding mi ko pa sang ei ti. Thlalak Aw, a pasal nan lapui zo char hin a naunu le an inlak ding a nih. Pu Zoa an sungkuo. Zing ro, nang ka um zing ro. Thung ro. Pu Varahai sungkuo te nang ka thung zing ro. Hei ko nawk ding a nih. Thung ro, ka thung zing ro. A pasal kha chun thung zing a ta, naw, a naunu kham a nih. An ni zo a hin mul kawi tieng bawk an thawka ṭhuoitu hung hai kha. Val upahai chu a ie khawm ni hai sien la. Thingpui nawk hma ding la. Pregnancy ni nawk. Valai lu dong. Bormul kawi tieng an thawka. Hi zo a hin. Aw le. Gari te. Adungin hnui a rawh, a dungin hnui a rawh. Hi zawng hin pastor hai le upa hai kha a um kha. An ko han, an lawina ko han. PCI tieng pang kha. Pastor hai po le upa hai kha a um. Hai se. Ropui char hin Bormul kawite ka ko han ṭhuoitu hung hai po kha. A dang an lapui nuom ei um a ni chu. Lalvarlien a zawl hai. Hung hnai la. Ai sel ding a dawng ngai, hung pan hnai ro. I khar ding a nih. Hung pan hnai ro chun. Iba pan de obo. Iba pan bong bong de obo. Ding. Awle, eini Christian ringtuhai thaw danin vawisun hin ei unaunu Lalrama rawngbawlpui, Pi Lalhminghluin chungtieng ram mi lo inlawisan ta a. Chu ni leiin ama kuoma hun ser nuhnung tak tu hin ei hmang ding a nih a, hun sawt naw te. Chu sung chu ei um a remchang ang pei khan, ei um hmun seng khan lo um tum ei ta. Chu khawm receive khawm siem chuong lo hin. Awle, iengkim thaw thei Pathien chun ei chunga thil tlunghai reng reng hi ama mi hrietpui naw, iengkhawm a um naw a. Ama mi hrietpui le a remruotna iengkim ei chunga tlung hi a lo ni ta a ni nih. Chun ei Pathien thua ei hmu angin ei taksa pila siem hi pila kir nawk dinga siem a nih a. Chun hi tlan hmawn theia inthawka hmawn thei lo van taksa a kei tho nawk dinga phum ei ni ti hi ei hriet tak khawmin hre thar nawk ei ta. Chu ni leiin hi thina hi ei beiseina tawpna ni naw a, thina khela beiseina hring neitu ei ni leiin chu chu nghet taka ei chel zing ei hang nuom a ni a nih. Pathien thu thienghlim lo hang ti mei ti. Korinth hnina bung 5-a chun, ei umna hnuoi in hi ṭhiek sien khawm vana in kuta bawl lo kumkhuoa um zing ding Pathien kuoma in nghet chu ei nei ti ei hriet si a. Vana ei umna ding silthu inhawk bek bekin hi ina hin ei inrum tak meu hlak si a. Chuong anga silin um inla sarukin um naw ngei ei tih. Ti chen hi ni sien la, Lalpan a thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Awle, ei hriet a, thina hi mi po po chunga tlung ding a ni a. Chun eini vawisun hi lai hmuna um khawmtuhai po po, inthlatuhai khawm hi ei taksa pila siem hin chu van a hlu naw ding a ni ti ei hriet a ni nih. Vanram ei lut theina ding chun eini hring dama Lalpa Isu Krista lo tuoktu khawm ni inla, hi pila siem taksa hin taksa ei sukdanglam a um reng reng ding a ni ti kha ei Pathien thua inthawkin ei hmu bawk a. Awle, hi thina hi ei hriet a, Bible-a hin suol nei zinga thi ti khawm ei hmu a. Chun Israel lal ropui tak takhai khawm kha ngainat um der loa thi an um bawk a. Chun Krista-a thi ei um bawk a. Hi vawisuna ei unaunu hi ka ngaituo a, Lalpa Isu Krista neitu a ni a. Krista thina changtu a ni, Krista-a thi a ni ve leiin a hming ang hin khawtlang mi po po ngainat a hlaw ni hin ka hriet a. Lawm le ropui hi ka ti em em el a. Chun nakie tai ngaithlak tak ang khan mihriem hi thi hi ei ṭi a, dam sawt hi ei nuom bek bek a, dam sawt nuom el khawm a ni nawh. Thi reng reng nuom loa dam sawng nuom ei ni tak a nih mihriem hi. Ana chu a dam sawthai khawm hin ieng bek bek ei ni chuong nawh. Kum 100 dam inla khawm ieng rak rak ei thaw suok ding a um chuong nawh. Nakie ta thil, Korinth zieka hang tiem. Vana ei umna ding silthu inhawk bek bekin hi ina hin ei inrum tak meu hlak si a a ti a. Vanram ngaia hnuoi taksa zam sana inhawk bek bek ding chun ei Pathien thu chun a mi hril a. Ana zai lut thei der naw hi Pathien thu awi chu inti si ei awi famkim nawna pakhat chu ni nga ta. Awle, ieng po khawm ni sien la, thina hi chu ei chunga tlung dinga ruot hrim hrim a ni a. Hi thina tuok lo hlak chun van ei lut thei si naw a. Chun tuta ei hril ta angin thina hi a na em em a ni nih. Thina hi a vawrtawp. A na ei ti sung, ei la ṭawng sung hin chu a la na tawk naw ni nga ta. Mi'n tuor hne ta naw a, thlarau a suok tawp ta khan chu, iem ei ti ding, thina ei ti ni na tak a ni nih. A na vawrtawp a ni nih. Sam ziektuin Sam number 43-a khan ei hmu a. Lalpa ṭhatzie hi intem sin hrim ta u ti hi hun iemani chena inthawk khan ka lungrila um a, ka ngaituo zing hlak a. Ei Lalpa Pathien hi a ṭha em em el a. Thina ei tuok changhai khawmin thina khela beiseina mi siem pek a. Thina lo inṭhe hlak inla khawm intuok khawm nawkna dingin a Naupa Isu Krista zara vanram ropui taka mi buotsai pek a. Ei taksain thina lo tuok hlak sien la khawm thi thei ta lo dingin van taksa mi la hang siem pek nawk pei a ni nih. Chu ni leiin lawmna ding hi a tam em em el a ni nih. Chun ei thi hin ei tawp vawng vawng ei sawn hlak a, a ni nawh. Hi vawisun hin ei unaunu Lalhminghlu khawm hi hi lai thlana hin iemani chen zal a ta. Amiruokchu a taksa, a thlarau chau kha Lalpa ta ni naw a. A taksa khawm Lalpa Isu Krista a thlan. A taksa ngeia Lalpa hnung zuia rawng a bawl hlak a ni lei khan, Lalpa Isu Krista ei van sum chunga ropui taka hung pha chu hnuoi pil sunga mi khawm hi ni sien la, hi a taksa hi a la kei tho ding a ni ti ei hriet a ni nih. Pila lo um vawng ta khawm ni sien la, iengkim thaw thei Pathien chun a la kei tho nawk ding a nih. Vawisunin inṭhe inla khawm, Lalpa Isu Krista van sum chunga ropui taka hung pha chu, vawisuna ei lo ṭhe tahai le, a hma ei pi ei pu, ei nu ei pa ei ṭhe tahai le, vawisuna eini hringa dama la umhai le, ei reng hin ei la inhmu khawm nawk ding a ni ti hi ei Pathien thu, thuruk rilmu a ni ti hi vawisun khawm hin hre zing ei ta. La siemtun beisei taka ama nghakin lawmin tlir zing ei tiu a ti angin, Lalpa Isu Krista en zinga ei hun hma tieng khawm, eini hring dama umhai khawmin ka lei chawi a. Lo thi tahai khawm beiseina nei a, inhmu nawk dinga inbeisei zingin, Lalpan a thu thienghlim tawite insuklang chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma kunin ṭawngṭaina lawm ei tih. Nang Lalhminghlu hi, Lalpa Isu Krista hung nawk huna taksa tlawm tak hi ropui taka kei tho dingin Pa, Naupa, Thlarau Thienghlimin ka vui che a nih. Lalpan ropuina chang raw se. A lei hun ei hmang raw se aw.